भाई, घणी हारी भूख लागी री यार, कई खावा के वणी री? ए, रोटियां तो वणी री मने, ने बस शाक को आदण मेलूं देखां, अबे हमज में नी रो कई की सब्जी वणूं। ए भाई, अरे आज तो नी खाटो खावा की इच्छा हुई री यार, मारे तो खाटो वणी देखो नी करे। वा जदी वणा काकी सा के वां ती खाटी छा लिया, जा। भाई, कई के टिप्पन इप्पन तो दे, कई में लऊं मुं। ए, आपणो टिप्पन एक वहीं पड़्यो कदको, जो टिप्पन भी लेतो आजे ना, वणीज में खाटी छा ली आजे, जा। वा जदी जई रयो हूं तो। अरे आज तो खाटो वणेगा, अरे आज तो खाटो। का रे ढिल्ला पोटा, थोए क्लास के बाहर कन्ने उबो करी मेल्यो तो? मुं देखी रो तो, तू रोई भी रो तो। कन्ने? असी कण में हिम्मत आई गई जो ढिल्ला पोटा जी ए क्लास के बाहर ने उबो कर दे? असो कण में दम कोनी हो। ए, कई लापर बोलेगा रे, मने खुद ने देख्यो तो ने, रोई रो तो तू थारी क्लास के बाहर ने। हाँ, ने आपणे बेवकूफ बणाई रो। अरे हाची कऊं रे, मोए कन्ने नी उबो कर्यो, उ तो मुं बाने उबो उबो देखी रो तो के आज पाणी आई रो के कई वई रो बाने। अरे लाड़ी, कई करे रे? घणा दन वई गया तो घर आड़ी आया, जो मने सोचा आज मुं मल्यूं। ओहो, आओ, आओ, काकी सा बैठो। अरे, अणी घर का काम में नवरी नी वूं, जो कई घर आड़ी अवावे, अवाई नी रियो, पाँच छह दिन वई गया। ए, हगली कमर घणी हारी दुखी री रे, नानी, दो तीन दिन वई गया, वादा वई रा जो। ओ, मुं तो कोई नी बैठूं, उबे उबे वातां कर लूं मुं तो। और काकी सा कई वई रो देखां, कई काम काज चाल रो थाके? ए, कई कोनी रे, अबार रोटा साग थी निपट्या ने, जिमा जिमी करी ने आई मुं तो, थारी याद आई थी, घणा दिन वई गया मल्या जो, मने सोचा वा मल लूं थाती। अच्छा, अरे मुं तो मुई अबार रोटियां थी निपट्यो ने आज कार्यो कई रो के मारे तो खाटो खाणो, जो अबार खाटी छा लेवा गयो। ओहो, आज तो खड़ी वणेगा मतलब घर में, हैं? हाँ, कार्यो कई रो तो जो वा वणी की मनोकामना पूरी कर दां। ए हाँ, मुं तो एक बात केणी भूली गई रे। अरे तने वणी प्रभु की हुण्यो कई? वणके घर में कई वई रो आजकल, हुण्यो के नी हुण्यो तने? आखा गांव में मालूम पड़ गई। कई व्यो कहो काकी सा? कई मालूम पड़ गया आखा गांव में? कई हो? मने तो नी हुण्यो, आ रा तो धनु ज्ञान है। तने नी हुण्यो करे? अरे वणी प्रभु के लाड़ी आई थी ने अबार, 5-6 महीना पहला मांडो कर्यो तो वणको। अरे वा वणका हऊ जी ए कठे नी गणी री कठे। ने घर में ही न्यारो कर दियो। एक कोठो दे दियो ने सब रोटा साग करवा का साधन वण में मिलाड़ दिया। ने रोज हाका हूक करे ने लड़े ने आखी हेर वारा काया वे गया वांती तो। ओ बा, असो हो गयो कई? ने वो वण को लोग कई नी के के वणे? और कई बताऊं रे नानी, वण के होरा जी ने हऊ जी ने वण के घर वाला कणे नी मोजे वा तो। सब ए आपणे इशारा पे नचाड़ री। अरे तो मांडो व्या 5-6 महीना व्या अबार तो, ने अतराक मोड़ ने तो असा रंग वताड़ दिया के पूछे मती। ओ बा, घणी हारी करी नी का वण लाड़ी ने। ओ वाह, आपणे कई काम, कणा कणकी रांड मरे ने कणा कणकी हपने आवे। वा, तू तो रोटियां शाक कर आपणे, वा मुं जऊं घरे है नी। वा, काकी सा ध्यान दे जाजो है नी आपणे तो। वा जदी, चालां। वा जदी, सबे राम राम कीजो है नी मारो। का रे, आज स्कूल गया था के थी सब? आज तो मुं स्कूल ही नी आयो। रोवा रोई करने छुट्टी राखी ली रे। हाँ, तू स्कूल क्यों नी आयो आज? अरे, आज गणित में टेस्ट तो नी, मोए तो कई याद ही नी तो, तो मने तो रोवा रोई करी ने छुट्टी रख ली आज। थाके कई हो, थाके यूं बताओ थी, मार पड़ी के नी पड़ी? बेटा जी, आज छुट्टी भले राखी ली थाका ने, पर आज तो गणित वाला सर ही नी आया। माका ने तो खूब मजा करया, आज तो दो दो पीरियड ही लाग्या खाली। हाँ, और आधी में पूरी कर दी माकी तो। टेस्ट तो काले वेगा अबे। हैं? आज टेस्ट नी व्यो? अरे बाप रे, अतरा मुश्किल थी छुट्टी राखी थी, ने आज तो मारसाब ही नी आया, ने टेस्ट ही नी लियो, ने आधी में भी पूरी कर दी थाकी। थे तो स्कूल भी गया ने, थाके मजा वी गया ने, मु तो घरे रियो ने, अबे मोए घरे नी रेवा देगा काले, काले तो जाणो ज पड़ेगा स्कूल। मरी गयो रे बाप, अबे कई करूँगा काले। भणी लो भणी, छुट्टियां मारा थी कई नी वेगा। मारो हो तो भी राम राम। ए हगला, अतरी देर वईगी, यो कार्यो अबार तक नी आयो। अरे वाह यार, पूरी मंडली भेरी हुई री है। कई बातां चल री करे? अतरा दांत काढ़ी रिया जो। अरे दांत थोड़ी काढ़ी रिया कई। आज तो ये गणित को टेस्ट तो ने मु स्कूल नी गयो, रोवा रोई करने छुट्टी राखी। ने टेस्ट ही नी हुयो आज तो, मोए तो रोणो आई रो। ए, स्कूल तो जाणो चईजे के? छुट्टियां राख्या थोड़ी पूरो पड़ेगा कई? जाणो तो चईजे, पर पटेल बा आप कां गया था? आप भी तो नी आया आज स्कूल। मोए बुखार आइयो रे, पूछ मत आज तो तू। लाल बम वइयो तो मु तो एवर पिल्या, छुट्टी राखी ली मने भी। ने टेस्ट भी तो जो थोड़ोक ज्यादा वाल्यो मने। बेटा जी, टेस्ट तो काले वेगा, आज तो मारसाब ही नी आया। हैं? हाची में? हाची में नी आया आज मारसाब। अरे यार, काले फिर बुखार वारनो पड़ेगा ये तो। अच्छा, मतलब थाका दोई ने जान करी ने छुट्टियां राखी आज, है नी? हाँ, जदी कई, स्कूल आवा में मौत आई री अणा की। कोनी रे, हाची में आई गयो तो बुखार मोए। वाह, अबे काले तो आणो ही पड़ेगा। काले कैतर अवाड़ो देखां बुखार, ने वो भी कैतर राखे देखां मांग्यो छुट्टी, मुई देखूं देखां। ओ, जो वेगा जो देखो जागा अबे काले। हाँ, सही कई रो। वैसे कार्या अबार तू दांत काढ़तो काढ़तो कां जई रो तो, माके अंडे बातां करवा लाग्यो। ओ थारी की, अरे मु तो खाटी छा लेवा जई रो तो ने वातां में लाग गयो रे। मारी मम्मी मारेगा अबे मोए तो घणो हारो। 1 घंटो वई गयो वातां करता करता, कतरो टेम बगड़ी गयो मारो। अबे तो मारी मम्मी मारेगा मारेगा। दपोरी वई गी नस, कई कऊंगा अबे मारी मम्मी ए। अरे कही दीजे नी कि वहां तो खाटी छा ही नी करी आज। हाँ यार, यूं कही दूँ। हाँ। वा जदी चालूं मु घरे। करे, थी मोए कही दोगा के सवाल? कही दो करे, काले वंची जाऊंगा मार ती। अरे टेंशन मत ले, थारो भाई है नी, यो वताई देगा तोए सब। चल आओ मारे अंडे। आधी दपोर होई गई ने, कदी तो शाक को आदण मेलूंगा मुं ने, कदी रोटियां खागा यो ने। ओ, अणी सोरा ने यारो कायो करी मेल्यो मोए। ए भाई, वणा के तो खाटी छा ही नी करी। हाँ, उगा तुड़ी के आपे अबे, कतरा घंटा हो गया? 3-4 घंटा हो गया, आधी दपोर हो गई। हवेरा की रोटियां अबार तक नी खाई, थारे पूछड़े अबार तक शाक नी वणी मने। थारा भाई जी भी तीन चार बार आईने पूछी गया कि शाक वणी की नी वणी, शाक वणी की नी वणी? कई कहूँ अबे वणे, कई कोरा साग का पड़िया ही खाई लो, हैं? ए, ढप, ढप, तू तो थारी, आज तो वज्जा करी है मने। आज केड़े जावेगा तो टेम पे आवेगा, अबे तू ढप। अरे, मत मारो, लागी गी मारे, अबे टेम पे ही जाऊँ। ओरे बाप, कमर में घणी हारी लागी मारे तो। ए जम्मा। दर्शकों, वीडियो कसी लागी, कमेंट में जरूर बताजो ने। हाँ, थाए भी थाकी मम्मी कई भी लेवा मोकले, तो हत्या ही जाजो, नी तो थी भी कुटाई जाओगा। हाँ, ने वीडियो सब पांच जना के शेयर कर दीजो, ने कमेंट में अपणो अपणो नाम लिखी दीजो।